चोरी चोरी देखन, दीदार मन पटै रे। रंगच गोरो, रंगच गोरो, गोरी, दीवानो, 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 दीवानो। आबा सुभाष सारो साहेब, इज्जत करस मानू छु मा, पण छिजा प्रेम काई करो छु, छिजा प्रेम लव करू सके। मग काय म्हणतो, सेटिंग लगावा करो छु का? मग ना म्हणून काही म्हणून नंबर ले जाणी, मग काही तम हा केना तो हा केन केरो छु का? ए गाव रे। वसो काम करानी बस। मरमंची तांडे में जत्रा भरारो भाई, मार सरीकेन, हमार रविता सरीकेन, सुभाष राठोडे सरीकेन, तीन कलाकार बलामेले। जना सुभाष साहेब केरो, एकच तांडेन जारे तो सुनील कलागो, एकच गाडी जामा, नाळी नाळी गाडी कसेन जामा, आपण डिझेल पिसा तो बचावा के विचारो। ठीक छे बा, तार बी वात भारी छे, आपण तिन्ही एकच गाडी जामा कलागो। डगरगे। तांडो कनेस आवगो, आणि हमार रविता बाई जमाई जोरती हांगणी आवगी। तांडो कनेस आवगो, रविता जोरती हांगणी आवगी, थांबो रे गाडी केना लाग बिचारी। गाडी थांबना के अंधारे बाजू बाजू कती दिटी कोनी, जान बेसगी। बरोबर बाजू म ज कुणी तांडेरो सती मोटो आंग मुको आंग झाडे बेसो। ओन दकायो कोनी बिचारीन अंधारे। जना माटी आंगे पीमेलो भाऊ। ए, तू मार बाजू म आतानी खूब भेटी, तू चाल कलागो तांडे माई। मार भकळा दोस्त लोग, तो से हातेती कुटा खराव, तार सोबत कुण कुण आमेले ते कोनी कुटा खराव कलागो। अब वोर बराबर मार सरीकेन, हमार सुभाष मामा सरीकेन पाड़ा है। सेर पहिला पूछे रविता बेन, तो महाराज मर जायेची, पण तार आखरी ख्वाहिश काई छे केना लागो। जना रविता बाई रेताणी केरी छे, भिया मन कतरा मारे से मारे, मन काई लागेनी, स्टील बाडी छे मार। पण आंग दी सराण्या, लार दी सराण्या भांदन मारो कलागी। लकड़ी हाते माई सराण्या कसेन रे जाय, सराण्या फाटगे, हरोला रेन पड गी हमार रविता बाई। लारती सुभाष साहेबेन पूछे, तार काई छे आखरी ख्वाहिश? सुभाष साहेब केरो, भिया, ओन दी दी सराण्या भांदे छो कोनी, मन चार चार सराण्या भांदो बा कला। ओर भी चार सराण्या फाटगे, ऊ ही हरोला रेन पड गो, पण लारती मार बारी आई। मन भी पूछे, सुनील, तार काई छे आखरी ख्वाहिश? जना मार सरीको रेताणी केरो छे, भिया, मन कतरा मारो छो मारो, मन सराण्या भांदो मत, गोदड़ी मत भांदो, आंग रवितान भांदो, लार सुभाषेन भांदो, कुतरा नाई कुटो कलागो। ये असी वाते छोड़ देताणी ओकळी सोटा। एक डोकरा लकड़ी ले फररो थोड़ी घड़ी सामू मार। से लोग तो भजन सांभळे, बापू, तू का फररो छी के। दादा, बेटा, तम घणे भारी भजन बोल रे, तो तमार काई गलती छी? तमेन कुण बलाया छ ओन ढूंढ रो। तमेन कुण बलाया छ भाऊ? म एकच वात पूछू छु, आपण एक भ्यास केतो के पुराणेती लगाव के, सेवालाल महाराज तो बाल ब्रह्मचारी छे, ज वु ई सेन मालम छ लिया। और तीन भाई छे, हापा नायक, बदू नायक, पुरा नायक। वो तिन्ही ती कुणस कुणस छिजापर पैदा हुये, तो तिन्ही भाई, तिन्ही कलाकार एक एक भाई वंशावळी देखावना आपण। बराबर छे कोनी? हापा, बदू, पुरा छ, तीन भाई। तीन भाई ती कुणस कुणस बेटा पैदा हमेले छे कोनी, आपण तिन्ही कलाकार एक एक भाई बतावना। तम दोई कुणस कुणस आलोडी केजा, लास्ट टाइम बच जा ज कुणी म के जाऊंचू। आणि छो शास्त्र कोण लको ओर नाम केजा। आ सुट्टी है आता ओकळी, काई काई करे छो, काई नको। सुभाष साहेब, भाषण जरूरी छेनी। गाना में दम रेणो चाहिए, गाना में दम। तू लीडर लोक लार फरफर हेतो हिंडरो छी तू, बकवास है तो पहिला तू। अंधारे भारकती भाटा ठोकरो हात। केनी कानी लागे परोड़ी के। पाणी भरेना घड़िया मन। फोटो कोई रोका देना Instagram पर छोड़ दे। मैं दीवार दूर मारा मर को करोड़ प्यार में। छोड़ दे आपण नितेश भाई एक ठाणा भाई एक असं।